Мансур ибн Ӏаммарас дуьйцу-кх, цхьа доттагӀа вара шен, Ӏесалла чохь хилла, тоба дина. Цхьана хенан чохь чӀогӀа Ӏеса а лаьлла, цул тӀаьхьа тоба дина. Тоба динчул тӀаьхьа чӀогӀа Ӏибадатан чу ваьлла, даим Ӏибадат деш, ламаш, марханаш, тахӀажжуд деш. Цхьа хан елира и шена ца гуш. ТӀаккха ша хаьттира-кх цунах дерг, гуш ма вац, хӀун ду те аьлла. Шега элира, могуш воцуш чохь ву иза аьлла. ТӀаккха ша цунна зерат дан вахара, цунна хьал-де хьажа. И карийра шена меттахь Ӏуьллуш, меттах а ца валош, Ӏуьллуш вара иза, юьхь Ӏаьржаелла, балдаш дакъаделла, хих дуьзна бӀаьргаш долуш. Цунна сагатдеш элира ша, хӀай шен ваша, алахь, ла илахӀа иллаллахӀ. Цхьа гӀийла ши бӀаьрг хьа а биллина, хьа а хьаьжна, дӀакъевлира цо и шиъ. Дош ца элира цо. ШолгӀа элира ша, хӀай шен ваша, дуккха а бахахь, ла илахӀа иллаллахӀ. КхоалгӀа элира ша, хӀай шен ваша, хьехавехьа Дела, алахь, ла илахӀа иллаллахӀ. Цхьа гӀийла ши бӀаьрг схьа а хьажбина, элира цо, хӀай шен ваша, оцу дешнийн шена юккъахь цхьа хӀума дара аьлла. Ца ала шега иза боху. Цхьа хӀума ду шена оцу дашна юккъахь. ТӀаккха ша элира боху Мансурас, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. ХӀай шен ваша, мичахь ду? Мичахь ду ахь дина Ӏибадат? Мичахь ду ахь дина ламаш, марханаш, буьйсанна гӀиттар? Дерриг мича дахана, мичахь ду иза? Цо элира шега, АллахӀан дуьхьа дацара. И дерриге АллахӀан дуьхьа дацара ша лелийнарг. Ша дина тоба а дацара АллахӀан дуьхьа. Ша дина тоба бакъ дацара иза. Ша лелийнарг дара-кх, ша вийцийта, ша нахе хьехавайтар дуьхьа. Наха ша вийца а вийцара. Шена лууш хилларг наха шена ала а элира-кх. Рияъ дара иза. МоттаргӀанаш яра ша лелийнарш, элира цо. Ша висча Ӏеса лелара ша, къинош дора ша. Цхьана дийнахь чӀогӀа цомгуш хилира ша. ТӀаккха АллахӀе чӀагӀо йира-кх ша: «Я АллахӀ, ахь ша кӀелхьарваккхахь хӀокху лазар, хӀокху баланах, ахь ша кӀелхьарваккхахьа, кхин цкъа а къинош дийр ма дац ша», — аьлла. АллахӀа гӀоле йира шена. Юха а шена гӀоле хилча, къиношка юхавирзира ша. АллахӀца йина йолу ша чӀагӀо ярий, йохийра ша. И чӀагӀо йицъелира шена. Йицйира шена и чӀагӀо. ШолгӀа юха а цомгуш хилира ша, вала герга ваханера-кх ша. ТӀаккха АллахӀе вирзира ша юха а. ШолгӀа ша цомгуш хилча а, АллахӀе вирзира ша. Шен доьзалга Къуръан схьакховдаде аьлла, хьа а эцна, и дӀа а дешна, Къуръан деша а дешна, АллахӀе вирзира ша юха а. Я АллахӀ, гӀоле е ахь шена. Ахь шена гӀоле яхьа, кхин къинош дийр ма дац ша, кхин къиношка юхаверзар ма вац ша аьлла. ШолгӀа АллахӀа гӀоле йира шена. Делахь шена гӀоле хилча, шен къиношка юхавирзира-кх ша. Ткъа хӀинца хьуна ма-гарра кхоалгӀа хӀокху лазаро лаьцна Ӏуьллуш ву ша. ХӀокху цамгаро лаьцна Ӏуьллуш ву ша, шен хьал гуш ду-кх хьуна. Къуръан деша дагахь шен доьзалга хьакховдаде элира ша иза. Деша хьаьжира ша цу тӀе. Цу тӀера цхьа а хӀуманах кхета ца кхийтира ша. Цу тӀера цхьа элп ца къаьстира шена. ТӀаккха хиира шена АллахӀ шена оьгӀазвахний. Къуръан хьа а эцна, и деша дагахь, юха а АллахӀе верза дагахь ву-кх иза. И дӀа а дешна, АллахӀе воьрзуш, Цунна хьасталуш, и Къуръан деша а дешна, шена ял яьккхина, АллахӀе юха а доӀа дан гӀерташ. Делахь шена цу тӀе цхьа а элп ца гира боху цо. ТӀаккха хиира шена АллахӀ шена оьгӀазвахний. Цул тӀаьхьа стигал шен корта хьала а берзина, дийхира цо: «ХӀай стигаланний латтанний Дела, гӀоле ехьа шена», — аьлла. И доӀа ша дича, цхьа тамашийна дагатесар шена, хьо цомгуш хилча гечдар доьху ахь. Хьайна гӀоле хилча, къиношна юха воьрза хьо. Юха а къинош до ахь. Масуза баланах хьалхаваьккхина хьо аьлла. Мансурас боху: «Валлахьи, и волчара ара а ваьлла, дӀавахара ша шен хӀусаме, бӀаьргах оьхуш шена хиш долуш. И хьал шена гина, и сурт дуьхьал хӀуьттуш, бӀаьргах оьхуш хиш долуш шен хӀусаме дӀавахара ша. ДӀакхача валале, шен хӀусаме дӀа а кхачале, шен доттагӀа дӀакхелхина», аьлла, хабар кхечира шега. АллахӀа боху: «Я айюхӀаллазина аману», хӀай ийман диллинарш, «иттакъуллахӀ», АллахӀах кхера, «ва куну маӀас-садикъин», АллахӀах кхера, бакълуьйчарах хила.